Kitabu cha Maira, muryango wa 17, mstari wa kwanza hadi wa 15. Sikira, hewe Bwana, sikira kiriro changu cha haki, sikiro ra kwako risikire kiriro changu. Nihegera sikiroro, voyo rangu rimbolaro kahi za kanwa kasiko ulongo. Hachi yangu naidze kula kwako, matsogo nagaone maut'u ga karakara. Udzanijeza moyo wangu, udzanidzirira usiku, udzanichunguza k'uonere uwi ndani mwangu. Udzaamua kukala kanwa kangu k'akandahenda dambi. Dzulu za mahendo ga anadamu, kwa neno ra kwako nidzadzisalahusha na ngira za at'u a fujo. Magulu gangu gadzathuwa ngirazo, nyayo zangu k'aziherezere. Nidzakwiha mana udzanidzigidzya, hewe Mulungu, hega sikiroro kwangu ugasikire maneno gangu. Nyesa mbazizo za kwangalaza, uwe uokolaye kwa mukono wa kurya, ao machimbirirao kwako kula kwa maadui ao. Nirinda here kihisi cha dzitso ra kwako, nifitsa ts'ini za kivurivuri cha mahaha ga kwako, kure na ao mathiriri manishambuliao, kure na maadui madzionidengereka mamalao kunalaga. Ao k'amana mbazi mioyoni mwao, kwa makanwa gao ao manadzionya. Madzanithuwa nyayo na vino madzanidengereka, ma chonjo ili manigwage. Ma thayari kunitharura here simba, here mwana simba aoteazho. Rungarara, hewe Bwana, thunganana nao na uagwage. Kwa mushu wa kwako niokola kula kwa at'u athiriri. Hewe Bwana, kwa mukono wa kwako niokola kula na at'u dza ao, at'u a urumwengu uu ambao muthalo wao u kahi za maisha gaga. Akushe kwa akiba uriyoaikira. Ana ao nao namakuhe na masaze sehemu maarichire hatha adzukulu ao. Ela mimi nindawona uso wa kwako, mana ni muhachi, nilamukaho nindathosheka kwa kukona.